Hello guys, pini abang yo, nanglitum kadokave ta theklonglo, ningkreng boma hadi. Ekdom hunme lan cherai det jo, chechar che, ekdom theklong rim lang. Non, actually non ke 8:20 lo yo apor ke sita. Nanglitum theklongji guys. Lasi lang-on kadokave atum ta non neli pu si dambom yo, tovar walking edam. Lasi ekdom pini tu ke mera pule kelang, merendi yo don atum yo, lang ta yo. Lasi ekdom yo pini ai cherai det. Achar pen ya theklongle don atum. Hunme lan de, hunme lan, hunme lan de, hunme lan lo don atum. Lasi langponbom nang de ha, pini abang ke. Okay guys, pini amusom iprek pikan jo ke helo pen ke ajat ta theklongle don atum yo, apirthe mamai pen si yo. Theklonglo do do ekdom lo. Darjeeling ateng lo yo, Sikkim ateng lo, pini thike lang tha don atum. Apirthe pen ahok theklongle yo. Thang chechar che, hunme lan de, hunme lan lo don atum yo. Gari ta me dung nangle, rok ne theklongle don atum. Achar pen buya ke theklongle. Ekdom hunme lan cherai det yo, apirthe pen mat bin det. Da mangko da kevang kon rainbow theklonglok don atum yo. Mukak si non neli nangpaklangpo de. Hey, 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 don atum. Okay guys, yo mukak mukak rainbow, rainbow yo don atum yo lang. हाँ, आप लोग भी देख सकते हैं। बहुत बढ़िया है। ए, देख, देख, अभी चले गया और वापस आएगा। वापस आता है। ठीक है। आप लोग देखते रहे ना, मैं दिखाऊंगा अभी, ठीक है? हाँ, आता, आता, देख, देख, आता, अभी आ रहे, आ रहे, आता, guys। हाँ, हाँ। Amazing। कितना सुंदर है। Hey guys, non neli an abang ke dang-iklo, ke han abang ke pi han dong tunpo ne ho don atum ho. Ahan ta ve. Pi han dong chutunpo ne ho don atum ho. Choklo, ok chutun chotpo don atum, ningve ke lasi. Ok asap bo chovan chom dam atum, lasi non abang ke. Ok han si chutunpo de don atum, si neli non ok lang chochampo de. Asap so chovan chom yo ok ta. Chothekthe banghini vet mati di. Lasi ok chocham nang de don atum ho. Guys, finally non neli duty pen room nangle-etlo jo. Piso ta duty pen nangle de lang. Si non an chutunpo pulo don atum yo, langpo si nang de. Guys, finally non an abang men-etlo, non neli ok han chutunpo pulo yo, han chutunpo pulo don atum. Tangte non ke jangthu dungpo de don atum, non lang de ho. Pini ketunji lake chili chicken si tunji de don atum ho, dry chicken. Abang ke jangthu solo apotsi non abang ke jok nangji pilo, dak birik, piyaj, nohru, hanso, golmoris dak dolo de. Jok-etlo, tangte non abang pilo jok nangpo ke Top One di, turmeric powder di, lake tharmi aduk lo de non atum, tharmi jok-etlo. Tangte non pilo jok nangji ke super garam masala de, super garam masala jok nangpo ke don atum. Super garam masala jok-etlo. Tangte pede chotlo nang de ho. Abang ke pilo jok nangpo ke ok de, ok pai jok nang de ho. Si pini abang ke dry chicken, chili chicken si tunji de don atum ho, nang lang-on de. Si don atum non ke pilo hot nangpo, nangpo de. Ekdom yo. Sesa ba don atum chome ma chunu yo, nang lang tha. Kelang atum, nanglitum kanghon pen liphan, nanglitum jongsi chome senji sita, chunu dakji sita, nanglitum comment along than pachini non neli inbox along. Lasi non abang ke elong so de lapu bira pachi-up chotlo nang de don atum ho. Abang ke pilo don atum jok thu nangji ke Top One chili powder di, lake red chili lo de, birik aduk. Birik aduk joklo don atum. Lapen non jok thu nangji kopilo ke Top One lo ta, dhania aduk lo de lake. Tangte non abang ke kadokave ason jok lap lo don atum, lasi non abang ke ingvoi thu nangpo de. Guys, non abang ke ko lang thu nangpo de. Koson lo, chome ma chunu lo don atum ho. Kelang atum inut bak comment along than pachini tha. Ningve neli han ketun mate ok han ketun, chome ne chunu ne. Si non ke pilo jok nangji ke last lo don atum, si non menji dokdok lo, mahat dhania aduk ta jok-etlo, si non abang ke arvo abang lo de, dhania arvo. Jok halo don atum, arvo ta tangte non abangke pachimilai nangpo dei, la ingvoi thu nangpo don atum. Kenang dei don atum ho. Lasi non abangke actually ekemen lo don atum yo. Lasi finally non abang amen-et lo don atum dei. Tangte kecho pai lang pon thu lonang. Guys, non abangke neli han an men-et lo, an chopo pulo yo, lasi pining vibang han dak kaprek kethang chotun de lo, la ison si chotun chot, la han abangke do ison hini ya. Isi hini han do yo, ketun tu yo. Ta kecho dor lo lahai han, lasi non abang an chopo pulo don atum yo, lasi lake abangke salad. Dei, cho nangji do, lason kevai hedi, piyaj lapen bokbok. Tangte don atum, non neli an chopo, tangte lang pon lonang dei. Tangte guys, non abang neli an chopo. Hana don atum, labangso ok chome ma chunu lo. Dry dei, ningve ke dry chili chicken jo. Labangke salad, kevai, bokbok le. Onion. I ok aphan cho nangji do dei. Na chote i ok mesenpo do. Don atum. Keso lo don atum. Kecho lok lo yo neli ke. Ekdom ok, ok lo yo, mama na ok lo yo, mama don atum. Bikor lok lo neli. Oh, lahai kevai chote ok aphan mepik lo don atum dei. Lapen isi alam don atum. Lang junpik, lang junpik ni hamari atum hadi. Neli aphrang vlog along tame, ya aphrang video along tame, kepaklang pon tanglo. Monit atum arnisi angbong kekom nei lo 3 liter lang jun nangji do. Seta neli ke 3 liter pen abat si kejun. Lasi pini thada menang lo man paklang ponpo. Lasi neli ke arnisi la, non abangke, la actually ke 1.5 liter abong dei don atum. Arnisi la bong thom ra daha neli kejun. Lasi lang junpik ni. Lasi nanglitum ta lang kejun abang ke-ong si keme. Adhek atum do, arnisi along hadi. Ile liter 1 na jun abang veve atum do. Lasi lang kejunpik nangji do. Kom se kom, kekom nei lo arnisi angbong inut amonit 3 liter lang kejunvek nangji do. Late i ok aphan mesenpo. Si la neliphan thek lang lo, don atum. Guys, non abang neli chotun chodang kedo kave cho-et jun-et pen. Non abang an cho-et lo, an chodet pen non abang i ok pangsam aphan, lapen an pehojom aphan pu phenu men chopo pulo don atum yo, lake luthe. Phenu so dei. Lasi phenu men cho nangji do don atum, ok pangsam aphan, ok pame aphan hadi. An pehojom aphan cho nangji do, lasi neli chopo pulo don atum dei. Tangte don atum kechopo pulo dei ho. Ha. Nanglitum nangkelang don atum kecho lone, choche lone. Ta phenu ke aning dokhor pusi neli kamatha dam, neli jongjong abangke. Lapen chovek nangji don atum dei. An chodet pen hadi. An arlo tame, ajo tame. Super. Dokpik guys. Men phrupik phen da. Lasi nanglitum ta phenu chotha. Phenu cholo tangte i ok aphan mesenpo, jakong horang dak pen itum aphan isi avarsai mesen longji don atum, lasi. Kadokave atum ta phenu choren ti hoi tha don atum. এয়া বৰ্তমান আমাৰ জিম মাৰি আছে। তেওঁ আগতে পেটটো বহুত ডাঙৰ আছিলে, বৰ্তমান বহিব নোৱাৰে, লেট্ৰিন কৰোঁতে প্ৰব্লেম হয়। এতিয়া বৰ্তমান জিম মাৰি মাৰি তেওঁ লেট্ৰিনো খোলোচা ধুনীয়া হয়, আৰু তেওঁৰ পেটটো বহুত কমি গ'ল। গতিকে আপোনালোকে এনেকৈ অকণমান এক্সাৰচাইজ কৰক, আপোনালোকৰ পেটটো নিশ্চয় কমিব। এই আমাৰ বৰ্তমান বেছি দিন হোৱা নাই, জিম এসপ্তাহ হৈছে, তেওঁ এসপ্তাহৰ ভিতৰত পেটটো কমি গৈছে আৰু তেওঁ মাচুলো আহি গৈছে। গতিকে আমি অপেক্ষা কৰিছোঁ অলপ, তেওঁৰ জিমটো অলপ ভাল হওক, বডিটো অলপ বাঢ়ক। আমি মাৰিব, এক্সাৰচাইজ কৰিব লাগিব আৰু তেওঁক দেখি পিনি। মোৰো পেটটো অকণমান ডাঙৰ হৈছে, কমাব লাগিব। প্ৰথম আপোনালোকে সকলোৱে জিম মাৰক, পেটটো কমাওক, বডিটো আনক। বাহ, কি মজা লাগিব। বাহ। Hello guys, आप लोग देखते रहे ना, पहले मेरा पेट ज़्यादा था, हमको बैठने के लिए नहीं हो रहा, और हमारा कपड़ा, जो कपड़ा साफ करता है ना, वो धोने के लिए उस टाइम हमको बैठने के लिए नहीं होता है, पेट बड़ा होता है, इसलिए ये करा है मैंने। ये अभी कर करके पेट भी कम हो गया। हाँ। अभी बॉडी फिट थोड़ा आ गया, इसलिए आप लोग भी करना चाहिए, ठीक है? বাহ, মজা আহি গৈছে। আগতে বহুত পেট ডাঙৰ আছিলে, এতিয়া বৰ্তমান পেটটো বহুত কমি গ'ল আৰু কমিব। মাচুল আহি যাব। ছিক্স পেক নে কি কয়, সেইটো আহি যাব। বাহ, মজা লাগিছে। আহিছে, আহিছে আকৌ। বৰ্তমান বুকডাউন মাৰিছে আৰু তেওঁৰ পেটটো কমিবৰ কাৰণে। কেনেকুৱা, বাহ, পূৰা দিছে তেওঁ। পেটটো কমি যাব আৰু বেছি নালাগে। 30 চুটমান মাৰি দিয়া পাটনা পটাপট, পেটটো কমি যাব। তেওঁৰ পেটটো বাঢ়িছে তেওঁ। পিছফালে মাচুলো আহিছে, দেখিছে কেনেকৈ এক্সাৰচাইজ কৰিছে। ঠিক তেনেকৈ আমাৰ ল'ৰাবোৰো কৰিব লাগে, পেটটো কমি যাব। এয়া বৰ্তমান মাৰি আছে তেওঁ। চব বস্তু ঘৰলৈ আনি লৈছে, ঘৰতে আনি ঘৰতে মাৰিছে, এক্সাৰচাইজ কৰিছে। 8, 9, 10. জিমলৈ যোৱাতকৈ নিজে বস্তু বাহিনী হ'লে ঘৰতে বিন্দাছ টাইমত এটা মাৰি থাকা আৰু। 15. তোমাৰ পেটটো কাৰণে কমাইছে, পেটটো বুলিয়ে নহয়, 20, ভৱিষ্যতলৈ লাইফটো। 32, জিমটো মাৰিব লাগে বোলে। 33, তেওঁৰ বডি বাঢ়িব। 34, 35. 30, 31, 32, 33, 34. 40. मेरा बॉयफ्रेंड आ रहा है, समझी ना? जिसके अरे छोटू, एक सेल्फी लेना। अरे छोटू, बोर्ड फट गया यार, बोर्ड मतलब निकालना। Lasi don atum, nanglitum nangklemkle atum kadokave atum ta, आप सब भी ऐसा कीजिएगा, ठीक है? ऐसा करेगा तो आप लोग बॉडी के लिए फिट होगा, अच्छा होगा, बैठने के लिए, जाने के लिए, घूमने के लिए आपको, आप लोग के लिए भी मुश्किल नहीं होगा। इसीलिए प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा लाइफ में। Aya, aya. Oh guys. Doi ke kamari lah ya kam ho lapor men mapur ta don atum. Kesana don atum. Abe pila yonda. Okay guys, non ke duty chuti det pen. Chuduhu masla puri kecho aphrang chethon ahem pu, baki kecho apor lasi. Anke pining ve ta chopon thupo don atum lasi nanglang non dei ho, non neli dambomlo. Actually guys, non neli dapo yo. Kedamtang arui tame neli labangso video upload ponlo lasi. Baki chokangpo neli kachipi kangneng dolang lasi. Ningve anke chopon thuji pani puri lasi. Non lepo don atum dak lo adim ke dei. Non ke yo, pani puri keselam ye, aphan si non ekdom yo la. Piyaj kelep lok lo, labang ke alang lo, ros lo don atum. Labang ke apani puri lo, si PPC keselam ayo, karena atum thek lo, kadokave yo. Si lapu experience pik lo bhai ke. Si lang-un dei don atum, neli non chopo nanglang-un dei ho. Non abang ke mix lok lo don atum yo, lang tha yo. Rupi item nong dak pi ne de, lang yo don atum yo neli. Abak lang bo yo. Jo mangsan pile yo. Dak piyaj dolo, lapen dak badam dolo, lapen motol dolo, dak ason ason mix lo de don atum yo. Lasi non abang mix lo yo don atum, lang de. Lasi la non neli chopo don atum, lang de ho. Lasi non ke mix lok lo yo. Guys, non abang ke chopo pulo don atum yo, lasi non lang, nang lang ne ho, ke chopo non neli ke. Jo, de ke cholo de ho. Tomato guys, yo. Na, tovar adung ade. Non abang ne yo, matlab pani puri ke cho don atum yo. Lang lo don atum yo, neli non ne cholok lo pani puri de. Lasi nanglitum ta vang non, la choningthoi pork aphan di. Super don atum. Son abang ne, neli ekdom pani puri cho-et lo, cho-et pen non abang ko kedam thupo pulo don atum. Pas kardun po de ho. Guys, piningve ta neli an cholo yo, angbong chiti man lo, adha cho-et lo. Si labang chutney, labang salad lo, bok bok, lapen piyaj don atum, neli ning dokpik lason. Pen piningve abang yo. Banda ke-up di, ke-up aphan pensi kecho don atum. Si lang pon bom ang de ho. Si guys, piningve ke ke-up aphan de. Ke-up aphan choningno don atum. Ke-up hedi. Nanglitum ma chotha. Banda hadi yo. Labang ta bok bok de. Salad. Piyaj. Neli lason lok han ne chosi yo don atum. Apani pork thelo. Pork thong hano gym kori lo. 75 kg pen non abang ya di. Gym seven matha pathum ma 2 kg minus lo. Non 73 dolang don atum. Bahari pork lang yon dak. Si nanglitum ta lason ke-up aphan chotha. Tomato don atum. Pen nang ne fry ret lo lagi. Kai de cholo lagi. Nang de don atum neli an chelang da. Bye bye. Kam yong si kam chepaduk be ya. Don atum di ke-up aphan choning, nanglitum ma chotha. Ke-up aphan choningno de, ok menai ke don atum. Up pame ka pamen pame ka ne dan de. Jangthu aphan an chora di don atum. Jangthu cho pen di. Itum ok la an meme. Si nanglitum yong si ning hang chothek pulote ya, ke-up aphan si choning don atum. Up pame ka han di. Jangthu aphan ke pork aphan di problem do titi. Nangle don atum. Nang neli chotanglo, sir chot samam nang. Alom sopi chitong donang de ho. Okay guys, piningve thot sita neli cho-et jun-et pen non abang ke ok chepangsam aphan po yo. Apple juice di swing. Ok chepangsam aphan lapen labang ke atovi ta neli paklang ponlo. La atovi along ta paklang ponlo, labang phinu ke men don atum. Si non neli chopon po de, tangte lang ponsi nang de ho. Tangte guys, non aphrangsi abang neli phinu si chopon po de. Lasi phinu choning don atum de, pork hadi an pahojom aphan, jakong bado aphan choning abang hote dun ta. Sini don atum, la phengni chuda si lajon bo. Lasi don atum nanglitum ta dei, biri arong phengni che-e ren di tha. Chojor ta longji, methang ta cholongji. E-ok aphan isi mesen asarvai dei, isi mesen avarsai e-ok aphan la. Itum aphan jakong horang nangpidunji, don atum, lasi nanglitum phengni cho ren di tha. Guys, non abang neli phengni cho-et lo, lasi non abang ke juice jun lang tu. Pok chepangsam aphan pu don atum ya. Oh, don atum, ning samdop selo. Ning itu ke mekjang me sop ok samdop lo jo. Dei, pahejom aphan he. Don atum, cho nang, ning arong chepi nang, klem ta klem nangji, cho ta cho nang, don atum dei. Economic ong te heno, keklem abang chepaduk pik, amat kecho abang chere ret puta lata, e-ok aphan aduk duk oi. E-ok abang meme ta ji, lasi klem ta klem nangji, cho ta cho nang, don atum, seta cho nang pu seta dei, ake heno hormu chori, don atum, nane rakhi hormu chori dei. Nang athan lo kachinghon korte lapen ingjir ke an dam name. Jasemet pinso atum arje neli cho ningri lo la, risomar atum aphan mate sarmar so atum aphan hedi. Cho nangji, cho klem nangji, cho nangji pu seta nanglitum rakhi hormu abang rim redet si keme. Hor kejun abang, biri kemong abang, lapen doma kecho lahai rakhi hormu abang chepehe lupon ving si kenangji, don atum, lasi. Lahai le chonon nanglitum, hor abang jun nangne, biri doma mong nangne, alar abang ya hedi. Lahai le chonon, luthe chonon, lapen lahai juice amokha lahai cho tame. Dei, lake e-ok aphan thang aduk ave, e-ok aphan hedi me isenji, lasi. Puhan lo, don atum dei. Okay guys, ante non dua video abang neli lapu-an pensi pajut ponkokpo. Lasi neli kethek lapu ta kali kecharli dei, mane dovik vik ahut hai mo memory aphan, mo ajok keding amemory kachelang aphan pu, don atum, lasi. Mo kesar kachelang aphan pu, lasi lapu kebonai charli lo mane kejui lo, lapu dovik vik ahut dei. Ning arong chepi lo lahai pensi, lasi. Non dua video abang neli lapu-an pensi ington ponkokpo, don atum, lasi. Kanghon pen abangphutin aphan me cho ningri lo, nangtum kelang akorte lapen ingjir ke an name, kanghon pen neliphan like, comment, share pik tha lapen kenangsot nai lahenlo, nangtum kanghon pen neliphan cherap dun tha. Nanglitum jakong horang ta nangne, lapen nanglitum ke cherap dun nang ke joy pik asapso dei. La nanglitum ari pen hala dei. Neli channel along la bolon tungjang along hala subscribe along hadi. Subscribe click tha, ber click tha. Subscribe along nanglitum ber lo putangte kevangjilang arni along kaprek kaprek avideo neli ke-upload aling tame he nanglitum kechengsi pen nanglang dun longpo, lasi. Abangphutin tame kelang atum tame kanghon pen neliphan support dun tha lapen nangcherap dun tha. Kelang pen nangcherap dun tha lapen like, comment, share nangpi pi tha kadokave kachinghon korte lapen ingjir atum ta, lasi. Non abang ke neli cho-e jun-e kadokave lo, lasi non abang ke kelak lo neli ta, don atum, lasi non abang jo kebepo. Kebepo mane bebe le actually abang. Lasi non abang ke neli ke kesangpo pulo, don atum, lasi. Non dua video abang neli lapu-an pensi ington ponkokpo, lasi. Kadokave tame dome thakme. Bye bye.